Samila samba Tutu Asbahadur Muringla. Thaming, Khene Yakthung heket lore. Khene Yakthung heket lore. Abange ma laje megoptumo. Hangdimle nehi summare. Thikhum hopmare. Laje mim nuchim ningwa menggopmare. Hangyukna chonghim menyote mejondemo. Yakthungbaha keptusiang pukma i menchuktemo. Aro khene e sapte sapmundhum Yakthungle. Aro khene e sapte sapmundhum Yakthungle. Ok, ani mencham yapmi iksa o chuksa thoksa sang wamikmaang chwa thungma lothik. Makhinule seseba chobottin, chobotnule makhi in hadaktak lo. Koro Yakthunglen makhi in het losang. Thik Yakthungle we Yakthung in kusing menitun. Aro khene e ichinge khene ha nebe. Khene ha nebe. Yakthung thimo thire kumel lumba. Yuma ipma chubet chik lak mele sida pong. Koro ani lagi konne tanja lenja nu kuja. Okherik mosingmaang muanda kheanda wamele. Sa eren ningwa in toptu. Thokin yopsu. Sa e yetchha hunduk mebong. Yangsa epek. Kundhe epek. Aro khene e keba akhe koro i. Aro khene e keba akhe koro i. Angga khene Srijangga kebongbi lorang. Koro Yakthungpan papma i kenomban nisungle. Husingma ningwa i kenjoknemban nisungle. Yammo kujok menggop mona penenu sai bagi bongle. Kedokko keyakpa Yakthung makhi in chasokte lo-a. Keni sekpele yambokin mejogumban nisungle. Horulen yambok rok chokte hekke rok nisung. Kon him yambok pine angwa. Iching yang choge. Kon him yambok pine angwa. Iching yang choge. Ningwa in chuksanu sa i kehoppa wa goro. We ningwa mendonghare. Chi ep meeptu. Kaknule yomba phejum pheya e nehi ningwa ro. Yangnule yomba nehi ningwa ro. Nehi ningwa inne yangnu kundhe ro. Nehi ningwa ille iksa khambek septu. Kolle laje septu. Thok septu. Kolle chok membo mencham yapmi o kai kheku. Konne hingwaren kundhe. Koro kon ningwa lem goro. Konne munde. Ningwa in thesik mennang. Aro khene e ichinge. Khene atin thoksa nebe. Khene atin thoksa nebe. Khene atin thoksa nebe.